Borok, si aini dol so se borok naidi. Jang rok chini dol bangma. Bo jang khe ang kwmak ma mai nainai ne le. Kwmak ma mai nai borok. Smoking le khe. Smoking free. Borok khe bel khainching phaima se. Borok khe tini bol thungni borok pa phaipai tongo. Borok champion lani hinwi naipai tongo borok chini dol rok. Chini, aini dol se borok pa ha. Khe jang khe sara, jang khe nang, hogra pho thungni hiye tongnai rok borok khe. Tabuk khe training khe tongrami. Jang khe borok khe Bangalore ni phaima se, borok khe Bangalore ni chini phai tongo borok. Tabo thungnai, bo pai khe thungnai borok. Nung kaham khe nuknai. Jang pho tongo. Bol, football nainai rok. Jang khe senior nai naiphai tongo. Aboni khe ro khe kuwai sap khate o. Bo kuwai je khatungnai lamao. Jang pho borok khe bol, football thungnai rok. Tabo start khenai, nai rai sapai tongo. Jang khe camera shooting khepai tongo. Hakchan phaima se jang, areng yako jang Bangalore jing ongya. Mumbai rok jing phainai tongo, USA rok jing phainai tongo, America rok phainai tongo. Jang khe Italy rok ni phainai tongo, jang khe America rok ni. Hingke tabo bol, football thungnai. Jang thungnani start pai tongha. Jang borok bangma se. Bathop rok bangma kaijak. Ke jang thang nuknai toni. Jang ra borok po nukna le. Jang dogan tongo, je da ko ma chano. Jang bacha, je no chamchung ma chana ke dogan tomi. Jang khe ho tung khe te o. Jang khe hogra rok football naiphai tongo. Jang borok bangma se jang rok borok bathabrok. Jang khe, jang ho borok bangma jang nainai rok po wng tongo hi. Jang nainai de borok bangma. Jang rok football nainai borok po se. Jang rok naidi chini dol so se borok play champion lani phai tongo. Jang jobri. Jang khe madang ni phaima se America ni jang borok. America ni player rok. Jang khe bwrwi masa rok, bwrwi sikla rok. Jang pho dogan tongo, kuwai rok phatio jang. Naidi. Ang phai tongo. Ang phai tongo, tabo jang ang pa phunuknai kwmak ma tong. Nung nai tongdi. Pa bangma se jang. Naima. Bacha. Bangma se jang rok. Nai tong jang dogan manwi kwmak ma mainai phunuknai. Bo dogan de si. Boro ja, jamayo nung ma chanchuro phai khe ma chanai se bo pa la chamayo. Manwi bang se borok wa. Naidi jang te manwi ti te kho kuwai rok. Nung chamchu khe kuwai rok chamayo. Hingke jang khe bo achukya aram naiphai tongo tabo bol football thungna start tongha. Jang sa borok la no. Jang naidi. Borok khe aini dol so se America ni phaima borok khe. Jang chini dol naidi. Start wngsa tongha, naini hiye.